Ayde, i a ti, tambien te plazeria avlar el ladino? Vate al atadijo ke deshimos debasho del filmo i enrejistrate en muestros kursos de ladino para ispanoavlantes, ansi ke en muestros atelyes de Rashi i Solitreo. Al vermos ayi kon salud kumplida i todo bueno. Te keria demandar, kuando dishites ke una parte de tu famiya venia de los Balkanes Orientales, es algun teritorio en espesifiko o es un pokitiko una mesklatina de paizes? Una mesklatina, agora es Rumania i Bulgaria i el viejo imperio otoman i el viejo imperio austroungario. Ok. Si, seguro. Este aroz yeva muncho kaldo, komo dizimos en ladino. Ok, i dunke, agora mi segunda demanda seria, kualo estas aziendo kon el ladino para adelantar la lengua? Izites algun modo de lavoro en lo ke toka al ladino? Si, si. Porke kreo ke es muy importante akodrar ke ni yo ni ninguno puede azer nada solo. Tenemos menester de una komunidad kon butos klaros. I poko a poko, kon tiempo, tu vas a ver komo vamos a reushir sin pena kuando kada persona puede adjuntar sus propios talentos al proyekto. Agora, de mi parte, yo are lo ke pueda para ambezarme el djudeo-espanyol de los ke avlan komo la lengua de madre en una forma fiel, en una forma korekta i entera, para ke yo pueda kulanear lo bueno i ambezar mis propios kriaturas, mis propias kriaturas kuando yo los tenga, inshallah. Ma esto tambien ambezandome ser hazan i esto lavorando komo muzikologo para kuidar muestra erensia orala i muzikala. I seguro ke so optimista sovre muestro avenir linguistiko, si? Agora ay mas rekursos para ambezar el djudeo-espanyol ke nunka en muestra istoria. I estamos mas aktivos ke otras komunidades linguistikas djudias komo Djudeo Tat, por enshemplo, o Lishan Didan, el djudeo-aramaiko, djudeo-neo-aramaiko. Ma el djudeo-espanyol iva trokando, si? I esto no es una koza negra, no. Es natural, es dobra de ambezar muevas formas de komunikar. I las lenguas trokan kon kada jenerasion, ya lo save, es normal. Ma kreo ke me espanto un poko kuando veo el ladino eskriviendo de su mizmo i kaji nada mas. Kual kere dizir esta fraze? Si, si, ay munchos ladinoavlantes ke konosko yo ke mansevos komo yo. No la jenerasion primera, ma komo yo. Kuando mos avlamos en djudeo-espanyol, mos avlamos de ladino. I la komunidad es muy dispersa, i kale ke ay un foro ande la djente puede ir i charlar sovre kozas kotidianas, si? Ah, ok, si, i no solamente sovre ladino. Ok, es el sujeto de la konversasion, ok, si. Si, si. Ke iziste oy, ke komiste oy, si izo tu madre ainda ashlama de covid, ke mos kontes de tu vida. Si. Kuando te vizitaran tus nietos en verano? Kozas komo ansi. I me temo tambien ke estamos pedriendo siertos dialektos de la lengua komo saraili i otros de los Balkanes, ma ancak kreo ke tenemos un avenir seguro. Ay muncha djente ke son prestados al avenir del djudeo-espanyol, si lo keremos i si lavoramos djuntos.